Jang khe mama sa sung boat ring thanai, tini khnaih se boat, tini advance thanng sung mi, gari kroi ni. Ba khe mama joto no hamyamo tei kha kaham ya phai ou, hing khe tini khe 15 February, hing khe bang khe tini thanng ha, hing khe chung khe khnaih yo thanai, hing khe chung boat rimo video rao naimchu ha, hing khe bo video bai krunglai tonglai di. Hing khe taoh wo dukan wo thanai, khnaih yo boat ring thanng phuh wo aro dai di mari yang hing khe mai rao houhkhoi nai hing ye chatma rao pai tinang nai. Ang bai tahang tong ou, hing khe bo mang ni bo thanai, taklai khe bo ni first time, hing khe ro chini sung no phai mi, kosoi khaoh la ni hing ye, hing khe boro no pho lan phai mi. Ni chocolate chapai hen de to. Sbo bai cha mi. Ong ko si. Chari slemi. Kok kre le. Ong ko phnung le. Phnung le. Thare mi wai kre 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 lo si khini. No, ni sto. Jang khe krosoi khrihlai tong ou, hing khe background no aini bahanao sum ni mo rai gasa pharang dei khe no khna tong na ba, theke ni krosoi khrihlai. Hor ni mai chapai ha bo mang noi, bo maha khe yago join khe phai mi maktham kau, te maha khe phone nai tong ou, boro khe reels ni bai ye snunglai tong gra mi nai rasti. Boro khe ta khe maktham tham, keha reels snama bo se ek ghonta tei practice ma khe ou, asa ni krung rao se. Hing khe boro brang sa tong sna ang brang ni interview ano brang bai aini relation, bo buskang thaoh tonma khe bini mchu bai aini mchu, aini mpha ni mpha khe nijer houhthai ni takhunoi. Hing khe o jang uklau wo tonima uklau thaoh ni khe, bung khe bo papa ni bahanao nijer, hing khe broi rao ni khe bini mma no houhgra, papa ni laikhlaimo keha kla tong ou, abo ni pai khe bini mma, abo ni pai khe obo tei keha jang bara thotoh khe mani mma, bini mma khe kroi kha thoi thanng ha. Hing khe chung pa chini relation khe chung cousins. Hing khe jang khe nai rasti ta khe. Ta le ano se cameraman snam khaoh hai ha, yak se camera stand khaoh thanng nai rasti. Bo maha no khacha khe charmai ou. Tomase Man na ta Sugari kaya, gari kroi ni. Khe roro bini kot se ri le penta, jang ta se lama sto chini khaoh de bo machine setup chaya kong hi khna mi, hing khe chung bo kluk kluk khe thanglai ha, chung tongmo bai 20 kilometers chalo, hing khe ro khe te chini achaimo rao, ro wo naisao ye kana, hing khe bang no pho gari bo tinang nai brang naisao pai tong ou. Bo khe Charmel, Ambasa bai Charmel khe 6 kilometer tei chalo, hing khe tre tongmo tei 14 kilometer tei thangna para bsing yo. Hing khe ta khe bo khe jang khe main road bo no thang thang, hing khe jang khe chung bo ri ma. Ro para wo tong mi hing khe, chung bo sale sampha nung, arphuh chung khe Ambasa wo tong mi, aro purbe phuh wo se pai thanng hing khe, arphuh chini documents rao khe jang bai mi, amo ye boat khe jang bai phari phai ou. Hing khe jang bsing yo khe Bangladesh border souh tei tui khna, waiha pho thanng thai kho Malda para hing ye ou. Lama pho chá pho chá ye, lama pho sti ha se. Hing khe nang krunglai tong di aini video bai. Chung te 10 minutes ni bsing yo no souh nai. Hing khe krunglai tonglai di aini video bai. Oh, finally, para souhphai ha, Baluchora hing ou bo para ni hing khe, hing khe ta sa khe chung souhmai ha, aro para wo nai di, para brekhe tong. Wow, jano. Gari ni mkha ye, taoh khe ajang boat ri mang khaoh bai thanng tong ou. Nai gra sdi chini dol bo dol haka khaoh ou. Brouh bangma se kom ya arpho. Aro khe camera rao allow kre ni ang sa khe la aro khe aing phaiyong bai line bahcha tong ou. Hing khe chung dai phut no ma ri ha, bung aphi aing loge tong ba ye. Taoh khe boat ri pai ye, changma khe thanda nung phi hoih gra mi. Miya wo pai timo. Hing khe chini tre dol rao bangma phaimo keha pho ma ri ya khou. Chung mang ni hing khe bo maha ri pai phai ha. Hing khe train no naising tong khou line lomo se. Taoh pho ma the kho ni. He, boat rimo phnuh ngai ri. Mtui ri hala. Sadi ma. Omo tui chatma wa. Nung le, mtui ri hala. Ang pho omo tui chatma wa ri ja ha na. Nung le. Sadi ma, nung le. Mtui ri bi hala sa khe de hoi. Mtui ri hala sa de ke. Ma tang, Nandita Reang Debbarma. Ma the ko ching te dol rao ri pai ya kho ni. Jang o brouh bang. Sajaka tha mi mai chálai pai tong mi, ang le chá ya, brao chámo naising tong ou. Hing khe ta sra tong khe bo mai chá pai khe chung no thanng nai. Hing khe te chini houhgra rao chung bai paphainai rao brang khe ada khe boat ma ri ya kho khe ba. Hing khe ta khe no pher nai gari rao kalai pai tong ha. Satong mi, hing khe ba, ri hongkloh se ta le akhe se renang nai ha. Harpu bang phi yo khe ba ta le pang khu khaphung la khaphung la khe se. Main road wo souhphai ha, hing khe chung bo bai khe chini nouh 15 kilometers, hing khe chung thannglai tonglai ou, hing khe, tre waiha aini video nai tongmo ni baoh ye nang no bari khe khakchangmo yaphaih ou. Aini mphaiyong khe bo buskang kanchu mi, riski khe abo se kami buskang wo ma kari ha, hing khe, chini para chung aini phasung achai thanngmo, abo para lamprang nang no phnuh nai, taoh wo souhphai tong ou, hing khe tini ni bo video no nang je pari nai tongmo ni baoh ye, ada le nai ya pho tong khna, nainai rao ni baoh ye pho khakchangmo yaphaih phi ou, nai rao ni baoh ye pho pho, kha kaham yaphaih ou, hing khe bo khe chini para lama jang bai se